Maneni iba channel ajanga ajak dangi salem abener. Iba channel ya ajaki sapua jangratema reprangba aser comments arudang ola kena ta kanga pelar. Aser ano yamaji aikati ozülem olem asüngdang nung akokba tashi kenati metetba ashir. Aser karbo ta ya asüzakok. Saka ji metongshir reprang ni ta süba temi bishiba ka süra. Tanü yangi idaki Imti Jamir ta sür, taoba tok nung, taren ka asüngdang alir ya, asen Aor ayak dak sendakba. Asen Aor ayak dak sendakba nung, Aor putu tarensen nüngja tetezü lemsatepdak senra ta shia lir ya. Ta sünung, asenok Aortem putu tarensen aser iba tetezüji koba ibaji tangar ya asüngdang nungji do. Ta nung ibaji kenshidak sener nai meteta lir bang nai metetba tashi. Aser ibaji ajanga asenok Aor lanurtem temoatsü asütsüsa ta ibaji amangra. Taji nai meteta lir ibaji ken shiang. Aijai, oda akokba tashi. Aibelina asüsa akok. Sila, asüsa ni taküm mulung nung yajemba tashi ashitsü merangdi. Asen aokin tulen tili malidang mezüngbuba yaoda pangdak menden ka ayutsü kanga dang jungur to ta parnok pangjem. Anungji item pangdak menden nung amentsü asoshi chemda lebu tajung, terak maket. Ja. Kidong shia nungi. Aser punakji mali. Punakji tetezü tatet sü kija mali aji ba. Atet ja ko mali. Lebu tajung. Ta aser waji. Anungji terak maket. Lebu temji temdi. Ta aser parnoki iba pangdak menden nungji, kin shia nungi shem. Ta aser iba pangdak menden tenüngji, joko Medemsanger ta jadi. Ta aser parnoki Medemsanger ta aja. Mezüngji. Mezüngji kechiba Medemsanger ta aja. Ta har tetezüji. Parnok, lebu tajungji mezüngbuba, medem medemer, kata ata tarong mali. Kanga dang jungur medema senteptet. Aser kembang obanga kanga dang medem medemer dang ketijibi baji hai, haura, ta kataba, kanga dang medema iba mendenji parnoki mesemtet. Anungji iba putu dangji, Medemsanger putu ta aja ta sü. Aji sür joko parnok küm 30 yimsüsa arur, joko parnok menden melentsü purji, ano lanur temeranger atok. Anungji item lanur temji taküm dang ta aja. Aser kechisa na ajak nung tsükchir dera danga, aser keyibu ta südanga, parnoki majener. Kani majentsü, tahar tasi ta noktaka, kata mejeni, parnok lanur temeranger ya noktaka. Anungji parnoki Medemsanger menden melendangji joko, parnok putu tenüngji Mejensanger ta jadi. Ta aser parnoki Mejensanger ta aja. Ta, obula nung shia aru ya. Tasembubaji, joko Mopungsanger. Ta aser parnoki putuji tentet. Kechiba Mopungsanger ta aja sarbang, par tebu nunger yimsüsa aruba mapang nung. Joko item lanur panglong temji, ta sü tai terangrang. Aser jet pret tali. Tsükchir dera danga, keyi pungu dera danga, inyak sangshi ajak mopung nung yimzüra maidang, yimzüra parnoki inyak sangshi arua haya. Anungji parnok menden melendangji joko menden tenüngji Mopungsanger ta aja ta sü ya. Anungji parnok dangji Mopungsanger ta, tanü ja aruaji. Pezübuba nung, joko par putu asem tashi aji joko. Medemsanger, Mejensanger, Mopungsanger. Putu asem tashi yimsüsü yonga arudangji, tesüngmangtsü putu ajak jagi, junga yimsüsü arua ja. Yimji yimjung nung, shima yima nung, ja anunga hong mali, jangar mali aru. Aser kishiki na ajak den rara tsükji aliba to akang jungshi tepa, tesüngmangtsü yimjung nung, lidak ja arua ja. Anungji item lanur temeranger temji, kanga junga parnok tsü tebu par putu maong ka nungji. Yamaji kosa kolem tepa lia arua haya. Anungji item putu dangji joko Kosasanger ta aja. Aser joko tatembangba, pungububa, ta nung asenok Riongsanger. Tetezü Ao nung renji tatemlen ta aser ta niangak ya. Anungji ren tetezü tatemlen ta sünungji parnok putu tatembang. Anungji Rensanger ta ser mendenji melen. Saka item yimsüsür jagi joko tenüngji ren tuma sü Riong ta melena. Kechiba asen lemni süba ta tenüng tajung ka melena ya. Anungji Rensanger ta haba to kechi Riongsanger ta asen lemni süba ta parnoki tenüngji agütsü. Anungji parnok putu dangji joko tatembangbubaji Riongsanger ta, asenok Ao putu nung ta tatembangbubaji, obala nunger Riongsanger ta ja aru. Anungji iba dangji Riongsanger ta ja di. Ta asenok joko Ao kenji putu pungu ta shia ka tir ya. Anungji iba putu pungu tenüngji Medemsanger, Mejensanger, Mopungsanger, Kosasanger, aser tatembangbubaji Riongsanger. Ta parnok tetezüji, oda nianga ka aliba tashi, aita shitsü jiuji. Mudong mubur ka shi mali nunga, tangar temi oda mudong shianga ma jiuji. Aoji, aya, kanga tajung aji. Ya, aikati memetet lia, nia memetet lia ji. Ta sünung aji nai kanga jangja shiko. Aser tanü asenok Aortem, lanurtem Aido. bangsa ya putu menden ibai. Ai. Saka iba tenüng tetezü memeteta litsü kar bo ya. Memeteta lir, aiki. Kar bangji taksa do. Aido. Mesüsür ta, teti shizüla. Aido. Saka iba tenüng tera teja memetettsür, mesüsür lia bang. Angazük süla ji na. Aita, angazük. Aji, atu, asenok Aor to küm semer sa ji na to. Küm semer ji to. Oh. Saka, aji küm semer ji to. Tanü songbo ita kar Malaysia. Pei yimtsüng sasep nung. Pei yimtsüng sasep nung. Ozü olem balala janga Malaysia oya litsü ko. Aita. Saka asenok Chungliyimti nungbo yamaji. Chungliyimti shilang abuja. Ta kaji. Ta iba baji. Oda, ta ikar shitsü mali aba mudong shianga. Aido. Ta janga do. Taji, ibai Chungliyimti nung alangtet nungji. Ano ta Chungliyimti shilang, taka ajang do ya. Oh, ja. Her putu semer ji ji aro. Saka tanü putu nung tanga shiama ji. Oda ani pelema. Tuko ai, oda tanubur ano kenchiu sha dok ta, oda ano anir ta küm semer ji mapa nyonga kya. Parnok oda pungma tsür di, ta halia ro di ji. Aw, aya, tajung aji, taji, shiba ya sendang ako, unoka ka tumo züng ako ji. Taji, na ka yamaji, tangazükba tulu nguogo ta mangar ji. Taser ano tasenbur shirnoki reprangdar, ano maneni like sang, aser share sang, na. Taser skip mesüi ajani ta süba, bukula kena temepi shiba ji. Tangapelar. Tangapelar, ta.